อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานประจำวันที่ 22 ไปจนฮอดวันที่ 2 กันยายน 2569 แอดมินอัปเดตให้ค่อนข้างหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เตรียมตัวรับมือกันถูก สำหรับมื้อนี้ 22 สิงหาคม 2569 ยังมีอิทธิพลของร่องมรสุม และก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่เกาะไหหลำ ลักษณะเช่นนี้สิส่งผลให้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง เหลืออยู่ประมาณ 40 เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ เน้นอีสานตอนบน เชียงคาน บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม เลย และกะหนองบัวลำภู จะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เสี่ยงเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เน้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และกับพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซาก จากอีสานตอนกลาง บริเวณใดมีลุ้นก็มีขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และกะชัยภูมิ จะมีฝนตกเป็นหย่อมๆ เด้อพี่น้อง บ่กระจายโต อีสานตอนล่าง อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และกะโคราช ฝนจะเน้นช่วงบ่ายค่ำ เฮามาเบิ่งเรดาร์ฝนประจำมื้อนี้กันเลย สำหรับเรดาร์ที่หนึ่ง ฝนที่พ้อเป็นฝนอ่อนอยู่ที่ชุมพวง ห้วยแถลง จังหวัดโคราช โคราชนี่พี่น้องก็บ่นจ่มหลายคนอยู่ว่าอันแล้ง เป็นจั่งใดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้น้ำแล้วบ่ยัง คอมเมนต์เว้าสู่กันฟังได้เด้อพี่น้องเด้อ หนองหงส์ ลำปลายมาศ บุรีรัมย์ ทุ่งเขาหลวง ธวัชบุรี ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดน้ำคือสิพอแล้วเนาะ มาเบิ่งเรดาร์ที่สอง เรดาร์ที่สอง ฝนที่พ้อเป็นฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด เมืองบึงกาฬ โซ่พิสัย ศรีวิไล เซกา บุ่งคล้า บึงกาฬ บึงกาฬนี่พี่น้องทางบึงกาฬบอกว่า มาแบ่งเอาเด้อ น้ำฝนตกดีคักว่าซั่น กะอีสานตอนบนกะเสี่ยงน้ำท่วม อีสานตอนล่างกะเสี่ยงแล้ง โอ้ย ปีนี้แปรปรวนคัก เมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ด่านขุนทด พระทองคำ โนนไทย คง ขามสะแกแสง โนนสูง พิมาย ห้วยแถลง ชุมพวง สีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ เมืองโคราช เฉลิมพระเกียรติ จักราช โชคชัย หนองบุญมาก ปักธงชัย จังหวัดโคราช ลำปลายมาศ หนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์จ้า มาเบิ่งฝนฟ้าอากาศในช่วงวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคม 69 ช่วงนี้ฝนจะลดลง แต่ยัง มีฝนบางแห่งบางพื้นที่ เนื่องจากร่องมรสุมสิเลื่อนขึ้นไปพัดผ่านประเทศเมียนมา ตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลางค่ะ ส่งผลให้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง 40 ถึง 60 เปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในส่วนของเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี อีสานตอนล่าง ฝนจะอยู่ 30 ถึง 40 เปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงบ่ายช่วงค่ำจ้า ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนสะสมอยู่เด้อ มื้อนี้ 22 สิงหาคม 69 ซึ่งก่อนหน้านี้ฝนตกหนักค่อนข้างหลาย ดินเริ่มอิ่มน้ำ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำระบายบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ ในช่วง 28 สิงหาคม 69 ไปจนฮอด 2 กันยายน 69 ฝนสิกลับมาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง สำหรับฝนฟ้าจะอยู่ที่ 60 ถึง 80 เปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักแฮงบางแห่งบางพื้นที่ รอบใหม่นี้จะต้องจับตา จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้ เคลื่อนเข้าเวียดนามและประเทศลาว เอาละจ้า คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน มีหยังกะคอมเมนต์พูดคุยโสกันได้จ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามแอดมินกะฝากช่องธิดาฝนฟ้าอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยการกดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไป ยามแอดมินลงคลิปเรื่องเรดาร์เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อเรดาร์หลายแอดมินกะเช็กให้ทีนิดนึง บางเทื่อบ่มีแอดมินกะบ่ได้อัปเดต เอาละจ้า คลิปนี้ลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า